Buena tarde. Aquí prencipia un día mas o curso d'aragonés con Totón. En o capítol de hue aprenderemos o posesivo. O posesivo sigue a estructura articlo mas posesivo mas sustantivo: o vuestro lupo, a suya garra; u bien articlo mas sustantivo mas posesivo: o lupo vuestro, a garra suya. A primera persona, que en castellán sería mi, en aragonés ye o mío u a mía. Por eixemplo, o mío can, a mía lola. Y en plural, os míos ninos u as mías misinas. Con a segunda persona trobamos tu, o tuyo, a tuya: o tuyo pozal, a tuya picaraza; y tus, que se diz os tuyos, as tuyas: os tuyos didos, as tuyas finestras. En a tercera persona, tanto d'o singular como d'o plural, as estructuras son o suyo, a suya, os suyos, as suyas: o suyo auto, a suya moto, os suyos cargols, as suyas mengranas. En a primera persona d'o plural trobamos nuestro y nuestros en castellano, en aragonés o nuestro, a nuestra, os nuestros, as nuestras: o nuestro onso, a nuestra pilota, os nuestros diners, as nuestras fillas. Imos agora con a segunda persona d'o plural, vuestro u vuestros: o vuestro castiello, a vuestra clau, os vuestros monts, as vuestras orellas. Fácil, no? Pero para cuenta, trobamos excepcions en dos casos: con a parola casa y con as parolas pai y mai. Cuan charramos de casa, nunca no metemos l'articlo. Ye casa mas posesivo. Por eixemplo, casa mía, casa tuya, casa suya, casa nuestra, casa vuestra u casa Chuan. Por eixemplo, viengo de casa mía. Con pai y mai, a estructura ye posesivo fuerte mas mai, pai. Mi pai, tu mai, su mai, nuestros pais, vuestra mai. Pero nunca o mío pai, a mai tuya, as nuestras mais u os pais vuestros. Agora imos a practicar con bels exercicios. A vier qué tal lo hez aprendiu. Traduce al aragonés estos posesivos: mi cabeza, tu abuelo, nuestro dinero, su jaula, tu madre, mi casa, sus perros y vuestros padres. En 10 segundos tendremos as respuestas. Si no ye prou tiempo, podez aturar o vídeo. As respuestas son o mío tozuelo, o tuyo lolo, os nuestros diners, a suya garchola, tu mai, casa mía, os suyos cans y os vuestros pais. Muito bien feito. Nos veyemos en o vinient capítol d'Aprende Aragonés con Totón.